लासो फ्याफुल्ला, गेखोर स्यालगारी ह्राङदा ढेन मुला, ङा सूर्य मोक्तान। ह्राङसे चु गेखोर रेडियो नेपालला क्षेत्रीय प्रसारणला छ्यामामा एफएम ब्यान्डला 100 मेगाहर्ट्ज थेन www.radionepal.gov.np ग्यामसे जम्बुलिङ खोरी दान्दै इन्टरनेट लाइभ प्रसारण ङ्यान्बैगेन मुला। तिनीला गेखोर स्यालगारी तिनी ङाइ चुराङमा मेन्दुगिक व्यक्तित्वदा ढोन्बला रूपरी होइबा मुला। रोजा तामाङ घ्युल्बा नङग्यामसे गिक्चारेम जापानला लागिरी नेपालला राजदूत दोबा मुबा। रोसे तामाङ घ्युल्बाला दोङराप्ता तोर थीबा गे लबा मुला। तामाङ समुदायला दोङराप सोबा मिन हिन्ना डाक्टर गणेश योन्जन। तिनी डाक्टर गणेश योन्जन थेन ङनिसे तामाङ समुदायला अवस्था, य्हाङला समुदायदा तोर थीबारी लदोबा सामाजिक उपचार थेन व्यक्तिगत अन्तरङ्ग तामगदे लबारी बाङ लसेला मुला। तिनीला चु अन्तर्वार्तासे स्यान रोगदेदा इन्स्पिरेसनला गे लबारी खाम्सेला मुला बेबा ङनिसे आशा लबा मुला। मेमे, ह्राङदा गेखोर स्यालगारी ढेन मुला। तिनी नाङर जापानला राजदूत दोसी रिटायर तसी स्युबेगेन मुला। खास तिले गेरी व्यस्त मुला तिनी नाङर? जापानरी ङा पर्सपली लस। ह्राङला जुन जिम्मेवारी पुरा लासी नेपाली तोसी चाहिँ नि ङाइ खास लासी मामी चु पर्सपलीला दौरानरी चाहिँ नि नेपालला ग्रामीण क्षेत्रगदेरी हर्म किसिमला परिवर्तन तजिम, नेपालला सामाजिक, आर्थिक, शैक्षिक क्षेत्ररी भिसी ङा हासी ङाइ करिब करिब 17 वटा जिल्ला लासोम चाहिँ नि ङाइ पुरन विभिन्न जिल्लारी र केही गाउँ विकासगदेरी कोर्जी लासोम चाहिँ। थे कोर्बा चा ङाला मुख्य उद्देश्य तिग मुबा भिसम थेरी तिग परिवर्तन जिम है, थेला मतलब बुद्धिजीवीगदे, किसानगदे तिग बनाइ जिम, थे परिवर्तनदा हरङ लसी थेन्से च्याबा जिम, गोबा जिम, गोबा जिम भिसी थेनिया देन छ्याम अन्तर्क्रियागदेन लाजी। अनि थे गाउँरी चाहिँ नि मतलब जुन भौतिक पूर्वाधारगदे देन छ्याम चाहिँ नि आर्थिक सम्बन्ध अथवा उत्पादन देन तिग सम्बन्ध जिम, थेनोन ङाइ गोबरी कोसिस लाजी। थे तिसी भिजी भिसम नेपाल ग्यामसे ल्हानान युवा पुस्तागदे साउदी अरबरी, थे खाडी मुलुकरी चाहिँ नि दैनिक हजारौं युवा पुस्तागदे चाहिँ नि ओर्लासी निदो ज कारण तिग जिम, थेनोन ङादा एकदम गोबा ज इच्छा मुबा। जति कतिको सफलता जी ह्राङसे जुन अध्ययन लबैगेन मुला, नाम साइड दासी, जुन बिउनगदे मुगलान हुली निदोबला तामगदे त प्रसंगगदे त तेउसी जी ह्राङसे जो अध्ययन लबैगेन मोबडे, खास दाते खरम अवस्था मुला? ताङमा खाबा खाल्ला अवस्था, परिवेश मुला या जकी दुखदायी नोन अवस्थागदे मुला? तिल मुला खास? हैन, एकदमै दुखदायी अवस्थागदे म्राङजी। तर थे दुखदायी अवस्थागदेदा य्हाङसे परिवर्तन ला खामला। थेरी ल्हानान सम्भावनागदे नोन ङाइ म्राङजी। थेरङ तबरी, तर थे युवा पुस्तादा हरङ लसी चाहिँ नि राज्यसे थेनिगदा चाहिँ नि मतलब उत्पादनमूलक गेरी चाहिँ नि हरङ लसी लगा ला खामला। ती विषयम त हरेक गाउँ गाउँरी चाहिँ नि ग्यालमगदे तोबुज मुला। तर थे ग्यालमरी चाहिँ नि थे ग्यालमला मकसद अथवा थेला उद्देश्य बिउज चाहिँ नि थे ग्रामीण क्षेत्ररी चाहिँ नि उत्पादन देन छ्याम थे जोडदी दोजी। थे ज जोडदिबा चा आम्राङनी। थे आम्राङनी, बरु याम्बु ग्यामसे चाहिँ नि मतलब चु तिग डिसगदे, हैन, अथवा मोटरसाइकलगदे तोबा थे उल्टो झन् आर्थिक बोझ चाहिँ नि थे नाम्सादा चाहिँ नि तब जम्मा। थे तबरी सम्भावना चाहिँ नि ल्हानान म्राङबा मुला। ती भिसम थे ग्यामगदे जुन सोजी, थे ग्यामसेमी मतलब थे गाउँला उत्पादनगदे बदोजी मलेमी। तर थे युवागदेदा चाहिँ नि मतलब थे गाउँरिन चाहिँ नि उत्पादनरी चाहिँ नि विशेष लसी मामी य्हाङला ग्रामीण क्षेत्रगदेम जम्मान कृषिरी आधारित मुला, है। तर थेरी मुजा बु, वारीगदे जम्मान चाहिँ नि बाँझो म्राङजी। थेला लागिरी राज्यसे चाहिँ नि मतलब चके प्रोत्साहन पिन्बा जा हिसाबसे चाहिँ नि तिगै योजना सो खामजी बिजी भिसम चाहिँ नि थे युवागदे दाते 10-15 हजार पैसा कमाइदिबला लागिरी, हैन? ओरमा ह्राङला जिन्दगीदा जोखिमरी थान्सी चाहिँ नि जुन खाडी मुलुकरी निबजा अवस्था मुला, थे जा रोकते खामला ह्रङ खामजी। तर थेला लागिरी चाहिँ नि राज्यसे चाहिँ नि गोरगी प्रोग्राम चाहिँ नि युवागदेला लागिरी चाहिँ नि बा खामजी बिजीसम चा थे सम्भावना एकदम मुला। ह्राङसे चु अध्ययन ला स्युबला मुला, दाते नेपालला युवागदेला, बिउनगदेला अवस्था, दाते ह्राङसे जुन दयनीय अवस्थाला मुला, दिन 1400 बिमा लाना युलबागदे जा मुगलानी युली फिर्का युली इनिसिएटिभ अवस्थारी युली अथवा ह्राङला नाम्सारी जा रोजगार मुला गेगदे अथवा जो दाते बेरोजगार मुला, आर्थिक बोझ तबा खाल्ला गेगदे जे केन ताजी। विकास मी ताजी, तर उल्टो विकास ताजी, जुन खाल्ला विकास तदो मुबा। नाम्सारी ह्राङसेन प्रसंग ते स्युजी, नाम्सारी जा जा कृषिला गेगदे उत्पादन लदासी, याम्बुरी बदासी अथवा याम्बु ग्यामसेन अर्कुलारी पुइबारी खामजी भिसम लामन सफलता सेन मुबा। थे खाल्ला तबारी, थे खाल्ला पोलिसी जा राज्यसे, सरकारसे सोबरी खामदोला भिसी सुङ स्युजी ह्राङसे। थेला लागिरी चा तिग भिसम य्हाङसे मतलब ताम जे पाङसी आतनी, भाषण जे लसिन आतनी, हैन। थे ङाला लासोमला चाहिँ नि मतलब थे अध्ययनसे, थे अध्ययन उस्तो गहिराइरी निसी आलासनुन, तर थे ग्यामसे ङादा गोरगी तिग प्रेरणा पिन्जी बिजुसम, ङाइ तिगै लदोला, है। बिसे ङाइ जैने ताते ङाला कृषि फार्म नन ङाइ सुरु लबजा मुला। वर्षकी तला जिन्जी। थे कृषि फार्म जैने कोर्की नमुना अर्ग्यानिक कृषि फार्मला थे मतलब राज्यदान उन्बाला लागिरी, है, र युवागदेदा मतलब उत्प्रेरित लबला लागिरी भिसी ङाइ जैने चु काठमाडौँला साँखुरी चाहिँ नि ताते ङाइ फार्म, ताते मेगदे मुला थेरी, है, 30, 32 वटा मेगदे मुला, तरकारीगदे उत्पादन लबा मुला, फलफूलगदे, बिउजा मतलब थे कोर्की उदाहरण नलागिरी, कोर्की रिसोर्स सेन्टर सोबला लागिरी चाहिँ नि ङाइ थे सुरु लबजा मुला, तर थे ङा कते सफलता मु, आतमु थे ज भविष्यरी। ह्राङसे सुरुवात लस्‍युजी बिउनगदेदा रोजगार पिन्‍बारी खम्‍ला अथवा ह्राङनोन स्वरोजगार तबारी खम्‍ला भिबा खाला उदाहरण उन्बाला ह्राङसे गे लस्‍युबाला मुला। खास ङाइ दोलोरेन्‍जे ङ्‌योइबारी माइबा प्रश्न तिला हिन्‍ना भिसमी ह्राङमी राज्यला अथवा सरकारदा सुझाव पिन्‍बारी खम्‍बा ग्‍लारीनोन दोस्जिन्‍बा मुला। दातेनोन सुझाव पिन्‍बारी खम्‍बा हैसियतला ह्राङ मुला। ह्राङनीसे सरकारदा थेह्रङ्बा खालला गेगदे लबाला लागिरी लु चुह्रङ्बा गेगदे लतोःजी भिसी अनुरोध लबा अथवा मैजन लबा गेगदे आलबा मुला? अइन, थे आलबा भिबा ताम मी आरे, तर चु राज्य भिउ अथवा चु सरकार भिउ, सरकार हमान हमान सरकार गसी चाहिँ नि ह्राङला स्वार्थरी चाहिँ नि मतलब केन्द्रित तजी। है, जनताला स्वार्थ, जनताला मतलब समस्यादा ह्रङ्लासी सम्बोधन लसेदा भिसी थे क्षेत्रपट्टि चाहिँ नि मतलब ध्यान आपिन्‍बा चाहिँ हिन्न। थे तबारी चाहिँ नि तम सुझाव मी कदे सुझाव पिन्‍सेदा, है? तर सुझाव आङ्यान गे, सुझाव अथवा थेरामा खाल गे लदोजी भिसी य्‍हाङसे अनुरोध लमा, मोइजेन लमा आङ्यान्‍बा अवस्था हिन्न भिसी पाङ्‌बार। आङ्यान्‍बा अवस्था हिन कि तम ल्‍हानान तम जस्तो सरकारसे चाहिँ नि युवा स्वरोजगार भिउजा कार्यक्रम सुरु लबजा मु, है? सो वर्ष सोमप्ली तसी। कतिको प्रभावकारी ताजी? थेला प्रभाव आरे। थे च्याबारी बाँकी मुला। थेला प्रभाव आरे। थे विषयरीन ङाइ ल्‍हानान अन्तर्क्रियागदेन लाजी, है। थे ती भिसमे मतलब ह्राङला पार्टीला कार्यकर्तागदे त मतलब ओरङ सजाकार चाहिँ नि, डेबो बोला के चाहिँ बोला के जे ताबा चाहिँ मुला, है। कोर्की उदाहरणीय के लबा चाहिँ क्ला चाहिँ नि माङमा आरे। अनि थे तबारी चुजु मतलब दुरुपयोग हिन्न। तर राज्य प्रत्यक्ष रूपरी चाहिँ नि मतलब ग्रामीण क्षेत्ररी निसी जस्तो उदाहरण लागिरी चाहिँ नि मतलब 75 जिल्लारी चाहिँ नि ताते सुरु चाहिँ नि पाँच जिल्लारी कोर्की नमुना युवागदे त चाहिँ नि मतलब परिचालन लसीमा मी थेनीया त मतलब जो कृषि प्रणालीला मतलब जुन आधुनिक अवधारणागदे जुन खाबजा मुला, है, प्रविधिगदे खाबजा मुला, थेत चाहिँ नि राज्यसे बहुत गम्भीरतापूर्वक सुरुरी 75 जिल्लारी लला आखामसैनोन, पाँच जिल्ला चाहिँ नि छनौट लसी थेला युवागदे त चाहिँ नि थेग्यामसे कोर्की नमुना ओर्मा फार्मगदे सो हामजी भिजी भिसम चाहिँ नि ङाला विचाररी चाहिँ नि थे राज्यसे लदेङ्नोन तोला, थे आलदे तोना चाहिँ नि य्‍हाङला चु नेपालली चाहिँ नि चु शान्तिला जुन य्‍हाङसे कामना लबजा मुला, थे शान्ति चाहिँ नि सफल जा हैमन आता, थेसे मुलुकदा हैमन थे युवा पुस्ता चाहिँ नि विद्रोही स्वभावला तसी निला र थेसे लसी राजनीतिक शक्तिगदेसे थेन्‍याङता दुरुपयोग लसी चु देशसे य्‍हाङला नेपालली चाहिँ नि हैमन दमन चु अशान्तिला राजनीतिला मिनरी चाहिँ नि अशान्ति फैलाइदिउ चाहिँ के जे तसी चिला। ह्राङसे दोलो लेङ्बा लबन ताङरी 17 वटा जोङगदेरी ह्राङसे कुर्सी युवागदेला अवस्था ततेला लिच्छाला परिवर्तन पो कतिको खाजिम, विकास कतिको ताजिम भिबा जुन अनुसन्धान लबा ताङरी समग्ररी ह्राङसे बेनन लाजी, तर तामाङला अवस्था चाहिँ खाह्रङ्बा टिम बेमे? तामाङगदेनोन ल्‍हानान तामाङगदे, युवा पुस्ताला तामाङगदे चाहिँ नि खाडी मुलुकरी निबिजा स्याप्‍जी। है, चाहे थे तामाङ दगै, चाहे थे गैर तामाङ दगै, है, ग्रामीण क्षेत्ररी निजी भिसम ताते ल्‍हानान क्‍लारी चाहिँ नि उ वारेगदे चाहिँ नि ह्राङसे बाँझो तबजा माङ। तिसी भिसम थेरी दरम आधुनिक टेक्नोलोजीगदे तोबा आरे। राज्यला थेरी चाहिँ नि मतलब ध्यान तोबा आरे। अनि जति विकासला बजेट चाहिँ नि जुन 30 लाख, 20 लाख जुन बजेट तोबा मुला गाविसरी। थे बजेट चाहिँ नि मतलब राजनीतिक दलगदेला संयन्त्र भिबा कि तिग भिबा थे स्थानीय, थेनीला भागबण्डारी खाली हुजु मतलब भौतिक पूर्वाधार चाहिँ कुलो सोसेदा बिजी, खानेपानी बिजी, है। अनि स्कुलला लागिरी सजाकी बजेट छुट्याइदिजी, अनि फेरि क्याम्प सोसेदा बिजी, टोल टोलरी नाम्सा नाम्सारी चाहिँ नि क्याम्पगदे सोबला लागिरी चाहिँ नि थे पैसागदे चाहिँ नि थेरिन मतलब तोराइदिसी, तिराइदिसी, थेरिन खर्च दाइसी भिजम माङमा मुला। तर खास थे उत्पादन देन छ्याम चाहिँ नि जोडा आतानि, थे जोड्दी दोला भिउज चाहिँ नि ङाला भनाइ। जसा कि प्रसंग पोइ मान्जी बेमे, ह्राङ थे अन्तरंग तामगदे, ह्राङला जीवनला सफलताला नामदरगदे अझ जाकि पाङ्बा, हैन, रोगदे त पाङ्जी बिसम तिलै अझ ज्याबा तबारी खामला तला बेबा उद्देश्य नन थोबल मुला। दति ह्राङसे चुदे ज्याबा तामाङ ग्युइ पाङसी टिबा मुला, ह्राङ याम मुला, ङादा था मुला, ह्राङ याम्बु बौद्धला। खास ह्राङ जजामा ने जे बौद्धरिन केबा या खलङला? ङा बौद्धरिन केबा हिन्ना, ङनी जैने तते सात पुस्ता तजी, ङन्ना मेमे आखे ङेन्छेन ङनी बौद्धरिन हिन्ना। बौद्धरी जैने मतलब जुन य्‍हाङला छोर्तेन मुला, जुन जैने तते विश्व सम्पदा सूचीरीनोन थे मुला। सूचीकृत है। सिजिनला। थे बौद्धला वरिपरि जुन तामाङ गदेला बसोबास ल्हानान ङाच्छाङ हिन। ङनी जैने मतलब चु तातेन तामाङ गदेसे ह्राङला तामाङ मातृभाषा जैने ख्लाबा आरे। तामाङ ग्योइ जैने ङनी पाङ्बा मुला। तर ङनी भन्दा तिला अर्को छार पुस्ता गदेसे जैने ल्हानोसेन जो बोर्डिङ स्कुलरी पढाउदिबा तबरी थेन्से तामाङ भाषा गदे जैने म्लेसी निबा मुला। थे जा कोर्की खतरा जा मुला। चु अनौपचारिक प्रश्न गदे राङमा ताबारी खामला, हैन? अन्तरङ्ग बिमारी, चु ताम गदे थुइसी खाबा ताजी। राङ जजाबा दुइरी दतेमी जुन खाल्ला सफलता याङसी जिनमा मुला राङसे, हैन? राङ मेन्दगी पीएचडी लासियोबा डाक्टर समाजसेवी, हैन? जापान लागेरी नेपाली राजदूत दोसी जिनबा, दते राङसे उदाहरणीय गे गदे लासी स्युबल मुला, ल्हामन गे गदे, राङला कलेज मुला, हैन? हस्पिटल गदेनुन सेंसी दान स्याबल मुला। ल्हामन ग्लागेम्से ल्हामन परिचय गदे पिनबारी खामला। तर दते ङनीसे डाक्टर गणेश योन्जन दते ताम लबाइगेन मुला। चु ल्हामन रूप गदे मध्येरी डाक्टर गणेश योन्जन चु बिमा ङाच्छा जजाबा दुइरी जा, ङा डाक्टर दोदोला बिबा खाल्ला उद्देश्य गदे थोदासी ब्रिफ डोबो मुबा या खराङ मुबा? आइन, थे ओरमा उद्देश्य जैने ङाच्छा जा मुबा बेलारी ओरमा उद्देश्य तिकन आरेबा मुबा। ङा कोर्की बौद्धरी केसैनोन सामान्य किसान परिवारला कोला हिन्ना। ङाला आबा चाहिने थाङ्का भ्रिबा खाइबा मुबा। आबा चाहिने तिबेतरी फेप्सी 13 वर्ष थेरी तन्छ्यासी बौद्धरी फेप्जी अनि थ्यामसे थाङ्का भ्रिसिउ मुबा। अनि खेती ङन्ना। मुख्य चाहिने खेतीरी आश्रित मुबा। मे नाबा मुबा, रा नाबा मुबा। ङा कोर्की सामान्य बिदोजी तरम थे बेलाला अवस्थारी चाहिने। तम ङनी पढदिब जा स्कुलनोन आरे मुबा, स्कुलला भवन आरे मुबा। छोर्तेन फिरी, थे स्तूपला फिरी चाहिने ङनी पढदिब नि मुबा। सामान्य मतलब ताते य्‍हाङला तामाङ गदे स्युबा जुन नाम्सा नाम्सारी, जस्तो रामेछाप बिउ, काभ्रेला एकदम दुर्गम क्षेत्ररी जसरी तामाङ गदे ताते जुन अवस्थारी मुला, लस। ओरमन किसिमला अवस्था चाहिने मुबा है। थे तबरी चाहिने पढदिदोला भिबा जा मुबा, दम ङाला मामसे जा ङादा लामा छ्योइ लोपरी चकी प्रेरित लला सिउ मुबा। लस। ङादा लामा छ्योइनोन टो हाम्बा मुला ङाइ। मामसे ङादा, जजामन लामा छ्योइ लोप्पासे। आबासे चाहिने, आबा निसेम स्कुलरी छ्योइ आटोनी, हैन, थे गुरुकुलरी चाहिने आबासे छ्योइ टोसिउ मुबारो, हैन। अनि थे तबरी मतलब ओरम्बा ताते राङसे जुन सफलताला जुन सुङ्जी, ङादा ताते ङाला जीवनरी ङाइ सफलता बिसी जा ङाइ ओरम्बा मनमा आरे। राङसे मनमा ताम मिथिनु नि ना, तर वास्तवरी बेनान्सेन च्यामा राङला ल्हामन सफल जिन्दगी हिन्ना। राङला जिन्दगीता जेकेन अध्ययन लाबा हिन्ना, अथवा राङला जिन्दगीता गोसी जेकेन ङाच्छा वाङमा हिन्ना बिसाइनुन ल्हामन मि गदेसे ल्हामन सफलता गदे याङबारी खामला नि त। अनि थे सफलताता तरेमा हरलासी विश्लेषण लसी दा, हैन? ङाला सफलता भन्दानोन ङा जुन उद्देश्यरी चाहिने ङाला झुकाव तजी, हैन? नाम्सारी चाहिने बौद्धरीनोन, मतलब, जुन किसिमला सामाजिक जुन अन्तर्विरोध गदे मुबा, कोर्की चाहिने, मतलब, सामन्तसे चाहिने, थेला तामाङ गदेदा, अर्को गैर तामाङ गदेदा, जुन किसिमसे, मतलब, दबाइदिसी, है? शोषण उत्पीडन लसी जुन थानमा मुबा, थेला विरुद्धरी चाहिने आवाज उठाइदितोला भिबा जा चाहिने ङा ओरमन 10 11 वर्ष ङिन्छे ङादा थे चाहिने मतलब प्रेरणा चेतनाला विकास तस्तेन मुबा। तिसी भिसा ङाला मिन चाहिने खास ङाला मिन मी ङाला आबा आमासे लामासे थान्बा जा मिन मी फुर्ब छिरिङ हिन्ना। अनि ङा 5 क्लास पढ्दैसी ङा चाबेलरी, भयुल भिमुला ङन्से है। भयुली छ्योइ पढ्दैरी निमाले। थेरी ङादा चाहिने मतलब ज्यार्ती सर गदेसे है फुर्ब छिरिङ मिन एला फेर्दी दोजी। तिसी भिसम थेन्दा ङाला मिन पाङ्बरी जाइने थेन्दा गाह्रो तबजी। अनि ङाला मिन जाइने गणेश भिसी थेन्से थान्जी। ङाला मिन गणेश थान्जी भिसी मामी फेरि बौद्धरी जाइने थे बौद्धला मतलब सामन्तसे जाइने एला मिन जाइने ङाला झाला मिन देन्छ्याम ढिग्नगी थान्जिम, एला थे मिन थान्ना आम्याङ। तिसे लसी ङाला मतलब कोर्की विद्रोहला जाइने झिल्को जाइने थेग्यामसे थोन्जी। ङाला मिननोन ङाला पहिचाननोन ङाइ चुङला आम्याङ नि, हैन? कोर्की ज्यार्ती मास्टर गदेसे जाइने ङादा एला मिन चुजा आतनी ए गणेश तातोजी भिजी। अनि ह्राङला नाम्सारी जाइने ए गणेश ताला आम्याङ चुजा ङाला झाला मिननोन गणेश ताबा ताबरी एसे चु मिन जाइने थान्ना आम्याङ भिसी ताबा भिसी ओरम्बा अवस्था ग्यामसे गुजर दिसी थे बेलारी जाइने मतलब चुजा अन्याय हिन्ना भिसी ङाला सेमरी थे छोरकान जाइने खाजी। थेङिन्छे जाइने एकदम तिग मुलुम चु समाजता जाइने मतलब बदल दिबला लागिरी समाजता रूपान्तरण लबला लागिरी चु समाजरी मुजा जुन विभेद गदे मुला, जुन पक्षपात गदे मुला, जुन शोषण गदे मुला, थेला विरुद्धरी चाहिने लड्दिबला लागिरी तिग मुलुम। थे तसिमा मी सुषुप्त ढङ्गसे चाहिँ नि कोर्की राजनीतिक चेतना चाहिँ नि थेग्यामसे ठुङ्जी वा बिबराङ ताते जङ आदा ओरोङ आम। जस्तो राङदेन ङाइ ताम लबा गेन मुला बिदासी दाते लिच्छाल दुइरी चु गेखोरी ङाइ खजिबो दाम व्यक्तित्व थेन ताम लबा बे मंग्याचा फेसबुकरी ट्विटररी जा जा ङा फलानो व्यक्ति थेन ताम लबा गेन मुला बिसी पाङ मला लब मला। ल्हानन रोगदेसे अझ फिर्का बिउली मुबा रोगदेसे ङ्यान मला लब मला। ङाइ इन्टरनेटरी प्रश्नगदेन किन मला मुबा। थे प्रश्नगदेन समावेश लब मला नमे ङाइ। मेन्तुकी रोसे राङदा ङ्योइ मुला राङसे विद्यावारिधि तिल विषयरी लबा खाइमा थेन खलनी ग्यामसे लबा बिदासी ङ्योइ बला। ए ङाला चु विद्यावारिधि चाहिँ नि खास लसी अमेरिकाला लिंकन युनिभर्सिटीसे चाहिँ नि ङादा डेभलपमेन्ट स्टडीरी चाहिँ नि ङादा थेन्से चाहिँ नि ङाला मतलब जति ङाइ चाहिँ नि मतलब विभिन्न अन्तर्राष्ट्रिय क्षेत्ररी जुन गेगदे लाजी हैन ङाला मतलब जुन आर्टिकलगदे ङाला जुन अनुसन्धान लबजा जुन पेपरगदे हैन थेला आधार ग्यामसे ङाला अरू चाहिँ नि मतलब जुन सामाजिक क्षेत्ररी चाहिँ नि ङाइ जुन गेगदे लाजी सिबजा थेला आधाररी थे लिंकन युनिभर्सिटीसे ङाला मतलब पिएचडी चाहिँ नि अनरला थे पिएचडी चाहिँ नि थे युनिभर्सिटीसे ङादा पिन्सी मामी ङादा कोर्की चाहिँ नि अर्को जिम्मेवारी मतलब समाजला लागिरी है चु देशरी चाहिँ नि मतलब अझ ङाइ ल्हानन गे लदोला बिबजा चाहिँ नि थे कोर्की प्रेरणा चाहिँ नि ङाइ थेदा किन्बजा मुला। जुन विषयरी राङसे विद्यावारिधि लाजी है, खाइमा लाजी बिबा? सन् 2013 वर्ष। 13 वर्ष त राङसे पिएचडी लाजी, जुन विषयरी पिएचडी लाजी, थे पिएचडी लबा अथवा विद्यावारिधि लबा अनुसारला गे समाजरी लबारी खामजी अथवा थे अनुसारला गे गते लबारी बाँकी मुला? राङमा तिले छोर मुला गा? थे ङाला विचाररी थे जुन पिएचडी ङादा जुन अनर लाजी थे दिन छ्याम ङाला गेरी चाहिँ नि ङादा प्रेरणा जा थेसे पिन्जी तर जति ङाइ लदोबा जा मुला है थे ङाइ लाला खाम्बा आरे है थे लाला खाम्बा आरे तर थे लाबला लागिरी चाहिँ नि ङा सधैँ चाहिँ नि क्रियाशील चाहिँ नि तसी चिमुला। ङानोन तातेनोन है विभिन्न सामाजिक क्षेत्ररी चाहिँ ङाला निष्कर्ष तिग बिसी बिसम तर मी चु जम्मानलान मतलब मूल जड बिबजा चाहिँ नि चु राजनीतिक चाहिँ। थे राजनीतिरी चाहिँ नि याङ तामाङगदेला चाहिँ नि मतलब सक्रिय सहभागिता। हमान हमान पार्टीरी निसनोन तर राजनीतिक ढंगसे चाहिँ नि राङ नेतृत्वरी हस्तक्षेपकारी भूमिका आलदे तोना चाहिँ नि राङसे समाजला जुन रूपान्तरण लबजा जुन परिकल्पना लबजा मुला थे सफल ताबारी खाम। चु प्रसंगरी खबर बाँकी मुला। थे प्रसंगगदेन ङाइ ते सेला मला। चु विद्यावारिधिलन विषयरी ताम लाइले। राङ विद्यावारिधि लबा दुइरी मेन्दुकी तामाङला कोला त स्यान मिसे च्याबा दृष्टिकोण खारङ त मुबा? ज्याबन मुबा, पोजिटिभ नोन मुबा। जम्मसिन ङादा चाहिँ नि जस्तो ङाइ पाङ लबा तिला बिसमे मेन्दुकी रोसे ङादा अनलाइन च्याटरी नुन तिला पाङ मला मुबा बिसमे। साँच्चै तामाङला कोलासे जमा बेलारी पिएचडी लाजी पत्ते आदाना लासी गिजेब लबा दृष्टिकोणसे मीसे नुन च्याजीबा बिसिनुन थेर बखाल तामगदेनुन लबा थे खाला वातावरण मुबा कि आरेबा? ओरमा आरे। तर थेसे ज कोर्की तामाङगदे त चाहिँ नि मतलब ल्हानन चाहिँ नि मतलब प्रेरणा ज पिन्जी रङ ङम्बा मुला ङादा। खाली थे ङाइ तो बाङ चाहिँ नि मे ङा थे चाबहिलरी हाई स्कुल ज्वाइन लबा बेलारी चाहिँ नि ङाला मिन री चाहिँ नि थेन्दा उच्चारण लबरी गाह्रो तसी चाहिँ नि ङाला मिन चाहिँ नि थेन्से गणेश थान्बा चाहिँ। तर ओरमा स्कुलरी क्लासरूमरी ओरमा भेदभाव हैन ओरमा खालला ज ङाइ ज अनुभव लबा आरे। समग्ररी पाङदमा राङ तामाङ बिसी पाङमरी ल्हानन गौरवान्वित मुला? गौरवान्वित, एकदम गौरवान्वित। तामाङला कोलागदेसे नुन मतलब ल्हानन ज्याबा गे ला खाम्ला थे सन्देश च य्याङसे मतलब पिन्दोबा मुला र ताते पिन्चिन चिमुला। ल्हानन तामाङ ओरमा व्यक्तित्वगदे तामाङ प्रतिभागदे चाहिँ नि ताते थोन्बा मुला। फेरि झन् य्याङसेम चाहिँ नि एकदम गौरव लदो चिमुला। राङसे नेपाली समाज, नेपाली भ्योनगदेला अध्ययनला तामगदे दोलो सुरु हेन्देन तिएबला मुला। हङे धन्देम राङसे कूटनीतिक नियोग अर्थात् कूटनीतिक पुलिसरि नुन गे लासे जिन्बा अवस्थारी। तिलै दुइ ङाच्छाला तामाङ, सन् 2000रि जा राङसे विद्यावारिधि लजी। थे दुइला तामाङ थेन 2013ला तामाङरी तिला फरक खजी? कतिको विकास तापा म्राङमा मुला? जुन तादोबा पो अथवा परिवर्तन दाते तामाङ हिलबारे खबा मुला क्या खबा आरे? परिवर्तन मे, ल्हानन परिवर्तन तापा मुला है। जस्तो चुचु विषयरि जा परिवर्तन ताजी। चु ल्हानन प्रशंसनीय ताम हिन्ना बिसी पाङमारी खाम्बा। प्रशंसनीय जस्तो ताते चु मतलब 12-13 वर्षला बिचरी चाहिँ नि नेपालरी समग्र रूपरी च्याजी बिजुसम राजनीतिक हिसाबसे नुन याङसे च्याजी बिजुसम समावेशीला तामगदे चाहिँ नि ल्हानन खाबजा मुला। जस्तो राजनीतिक रूपसे चाहिँ नि ताते गणतन्त्र चाहिँ नि ताला चिन्जी, धर्मनिरपेक्ष य्‍हाङसे याङला चिन्जी, बिबेन्चम तम सामाजिक आर्थिक विकासला लागिरी चाहिँ नि के लला हाम्बा आरे। तर समावेशीला आवाजगदे थे एकदमै प्रखर रूपरी चाहिँ नि हाबा मुला। तर थे समावेशी जुन संरचनागदे सोबला लागिरी चाहिँ नि अझन य्‍हाङसे ल्‍हानान मेहनत चाहिँ नि लतोः। जति मतलब राजनीतिक जुन उपलब्धिगदे तबजा मुला, थेदा चाहिँ नि य्‍हाङसे संस्थागत लतोःजा मुला। थे संस्थागत लला आपुङ्बाला लागिरी चाहिँ नि अर्को शक्तिगदेनोन चुरी मुला। तर य्‍हाङसे चाहिँ नि मतलब जुन चु राजनीतिक जुन अधिकारगदे प्राप्ति तजी भिसीमा मी य्‍हाङ चाहिँ नि कुडिसी चिबजा अवस्था आरे। थेदा चाहिँ नि य्‍हाङसे मतलब फेरिनोन संस्थागत रूपरी थेदा स्थापना लबला लागिरी, स्थापित लबला लागिरी चाहिँ नि अझन चुरी संघर्षगदे लतोःजा मुला। विशेष लसी तामाङला तामरी दाते अन्तर्वार्ता लबाइगेन मुला। तामाङदा नेतृत्व पंक्तिरी आपोइजी। जिम्मेवारी सम्हालब लबारी खम्बा ग्लारी तामाङगदे दोबारी आखम्जी। दोनानुन आलजी, विपक्षला तामाङगदे लसी टिप मुला। स्यान म्हिजी पाङ्बा मुला, तामाङगदे थे खालला क्षमता विकास लसी जिन्बा अवस्था आरे। साँच्चिन थे क्षमता विकास लबारी आखम्मान हिन्ना वा? थेरम खालला क्षमता विकास लबाला लागि तामाङ समुदाय धर्म तिली तिली लजी भिसम ज्याबा तसल मुला? थे क्षमता विकासदा चाहिँ नि ह्राङसे हारङ लसी परिभाषित लसेला? युल्ला नेतृत्व लबा क्षमता। युल्ला नेतृत्व लबला लागिरी चाहिँ नि ङाला विश्लेषण तिग मुला भिजी भिसम य्‍हाङला चु युलरी, नेपालली चाहिँ नि इतिहासला चाहिँ नि मतलब विभिन्न कालखण्डरी तामाङगदेसे सामन्तला विरुद्धरी चाहिँ नि, राज्यला चाहिँ नि मतलब उत्पीडनला विरुद्धरी चाहिँ नि ओर्मा विद्रोह लबजा चाहिँ नि ल्हानान इतिहासगदे मुला। तर राजनीतिक रूपरी चाहिँ नि जति तामाङगदे विभिन्न राजनीतिक पार्टीरी चाहिँ नि कोर्की ह्राङला मतलब कोर्की सपना है, चु युल च्याला, ह्राङला समाज च्याला, चु देश चाहिँ नि च्याबा तला भिसीमा मी विभिन्न वैचारिक ढंगसे चाहिँ नि तामाङगदे विभाजित तसी विभिन्न राजनीतिक शक्तिरी चाहिँ नि लाग्दिजी। ल्हानान तामाङगदेसे बलिदाननोन पिन्जी। तर ह्राङसे तोगो सुङमरमदा मतलब तिसी नेतृत्व क्लारी तोला हमनी भिमाले चाहिँ नि चु राज्य संरचना चाहिँ नि फेरिन मतलब एकल जातीय चाहिँ नि मतलब शासन व्यवस्था चाहिँ नि नेपालला इतिहासरी थेन माङ्गोजा मुला। ङा चुरी ल्हाना मतलब कडा ताम ङा पाङ्गोजा सेम आरे, ती विषयमा। तर प्रष्ट रूपरी इतिहासरी य्‍हाङसे च्याजी भिसम चु नेपालली चाहिँ नि एकल जातीय चाहिँ नि मतलब राज्य व्यवस्था चल्दिसी हाबजा मुला। ह्राङसे अर्को क्लारी च्यागो फेरि पार्टीगदेरी। चुक दसन मतलब राजनीतिक पार्टीगदेरी चाहिँ नि थे पार्टीगदेनोन नेतृत्वरी चाहिँ नि एकल जातीय नेतृत्व मुला, है। तर तामाङ तगै, अरू जनजातिगदे तगै, दलितगदे तगै, है, मधेसीगदे तगै, थिनीगत चाहिँ नि मतलब थेरी समावेशी लसी थिनीला नेतृत्व विकास, थिनीला योगदान अनुसार चाहिँ नि थिनीदा थे पार्टीला नेतृत्वरी चाहिँ नि राजनीतिक नेतृत्वरी भबला लागिरी चाहिँ नि हाइमन चाहिँ नि मतलब थे अवसर आपिनी। तिसी आपिनी भिजी भिसम चुरी चाहिँ नि कोर्की जुन अहंकारवाद जुन चिन्तन मुला। थे अहंकारवाद ङनी जे ङिना चु देश चलाइदिबजा, ङनजा जे बुद्धि मुला, ङनी चु देशला चाहिँ नि पेन मात्रै ङाज्याङ जात ङिना भिबाजा खालला थे ओरमा एटिट्युड बा कारणनोन कोर्की ङिना। अर्को चाहिँ नि मतलब य्‍हाङ तामाङगदेसे चाहिँ नि थे हिसाबसे य्‍हाङसे चुजु चिन्तन मनन लसी चाहिँ नि तामाङगदे चाहिँ नि मतलब एकीकृत तबजा अवस्था चाहिँ नि ताते दोबा आरे। जस्तो मधेसला य्‍हाङसे माङ्जी मले मे, हैन? 62/63 ला आन्दोलनसे जुन अन्तरिम संविधान सोजी, हैन? तर मधेसला नेतागदे चाहिँ नि जमन पार्टीगदे ख्लासी मामे थेनीगदे क्लाकिरी चिसी मधेसला जुन आदिबेरी बाबा किसिमसे चाहिँ नि मतलब आन्दोलन लसी अन्तरिम संविधान फेरि संशोधन लसी चाहिँ नि फेरि चाहिँ नि संघीयताला ताम पाउजा आइनो? अवश्य नै। तर य्‍हाङ तामाङगदे चाहिँ नि तिसी नेतृत्वरी आतोनी बिमाले, तर तामाङगदे राजनीतिरी मुला, ल्हानन बलिदाननोन लजी, ल्हानन तुकन य्‍हाङ जे राजनीतिरी प्रसी। ठाडा भाषारी पाङ्दमा तामाङगदे खजिबदामा राजनीतिक पार्टीरी लागब तसैनोन झोले चाहिँ केन ताजी। झोले, झोले त ते दबरे ङा झोले बिसी चुजु मतलब अपमानित शब्द जा ङा आपाङ। तर चु कोर्की चेतना, तर ङाता जा तिग बिसम हाबा मुला बिसम, ताते ङा चाहिँ नि मतलब जुन ङा एमाले अथवा माले, एमाले भन्दा ङा चा माले ग्याम हिन्चेनोन मतलब कोर्की कम्युनिस्ट विचारधारा ग्यामसे ङा प्रभावित तसी मामी। ङाइ तोगन बनेल ङाला बाल्यकालली चाहिँ नि ङाता मतलब जुन समाजरी ङा चि दोबा मोबा है, ङाला मिन्नोन थान्ना आम्याङबजा। थेसे ङाता कोर्की विद्रोह चाहिँ नि मतलब थे भावना चाहिँ नि ङाता जुन हाजी। तर तिगो मे थे तेला सैद्धान्तिक वैचारिक हिसाबसे चाहिँ नि हर लसी चुला विरोधरी चाहिँ नि ङा उर्दी तोला बिमाले ङाता कोर्की मार्क्सवादसे चाहिँ नि ङाता थे प्रेरणा पिन्जी। तर य्‍हाङनी जा मतलब एकदम सिधा हिसाबसे चाहिँ नि चुग्यामसे के ताला बिसी चाहिँ नि चुग्यामसे मुक्ति ताला बिसी मामे थेरी लाग्दिजी। तर निष्कर्षरी तिग तहुन्जे बिसमे चुरीनोन फेरि जस्तो संविधान सभा विघटन दबजा कारण मे प्रष्ट मुला, थे ल्हानाङै व्याख्या लला आतो। तर थे दबरी चाहिँ नि ताते ङान्से चाहिँ नि ङा कोर्की राजनीतिक पार्टीरी चाहिँ नि ङा ताते आबद्ध दोसी संघीय समाजवादी पार्टीरी चाहिँ नि थे कोर्की विभिन्न पार्टी ग्यामसे चाहिँ नि हाबजा फेरि एमालेलन एमाले ग्यामसे स्यान राजनीतिक पार्टीरी विद्रोह लसी तो सुटन संगठन, सुटन पार्टी है। तम ङा तिग बिमला बिसमे तम जस्तो य्‍हाङनी थेरी गोलबन्द ता आम संगम थेसे उठाइदिबजा मुद्दारी चाहिँ नि कोर्की नैतिक समर्थन थे किसिमसे जनोन मतलब अगाडि बढाइदे हम नत्र बिसमे य्‍हाङला नेतृत्व चाहिँ नि सम्भावना ङाइ ल्हानन माङबा मुला। तर ताते य्‍हाङला तामाङला नेतृत्व आरे। ङाम ताते ङाम कोकी राजनीतिक म्‍हिमे आङिन। कतिपय रोगदेसे तिला पाङ मला मुला भिसम चुबी बङ्गासे गणेश योन्जन खजिबैनन पार्टी रि लागब तबा सक्रिय रूपरी ब्राब म्राङमा आरे। जब राजदूत ग्यामसे ह्राङला कार्यकाल थुम्न लजी, रिटायर तजी बी। रिटायर तबा लिसा राजनीति रि सक्रिय रूपरी वाङमा म्राङमा मुला, तिल्दा? थे स्वाभाविक हिन्न, तिल्दा भिसम ङाला चेतनासे, है, ङा राजदूत तसैनोन मतलब ङाला थे चेतना नेपालला लागिरी जुन मतलब जुन पीडित वर्गगदेदा चाहिँ नि मतलब उठाइदिदोला, थेनियात चाहिँ नि राज्यला विभिन्न अङ्गरी समावेशी ततोला, है। र चु 62-63ला चाहिँ नि मतलब जुन राजनीतिक उपलब्धिगदेदा थेदा चाहिँ नि संस्थागत लतोला र नेपालला लागिरी कोर्की छर संघीय पहिचान सहितको संघीय गणतान्त्रिक संविधान चाहिँ नि यङ सोधोला भिउजा थे कोर्की मुबले नेपाली जनतासेम थे तोला भिउजन मुबा। तर राजनीतिक पार्टीगदेला चाहिँ नि अदूरदर्शी कारण छे चाहिँ नि संविधान सभा नुन विघटन दजी। तर हाल चाहिँ उठाइदिलम यङला पहिचान न ताम। चु उत्पीडित गदेला ताम चाहिँ नि उठाइदिबजा शक्ति हाल मुलुम तर कोही ढुलमुल दसी चिजी, कोही चाहिँ नि मतलब यथास्थितिरिन चिबरी माइजी। विभिन्न चाहिँ कोकी हाल दमन दसन हुन। ङाला राजनीतिरी ओरमा हावजा कुनै महत्वाकांक्षा से ङादा चुरी राजनीतिरी भावजा आङिन कि बाध्यता से, तिसी भिसम तर ङाला बाँकी जीवन चाहिँ नि ङाला तामाङ गदेला लागिरिनोन। तिसी भिसम तामाङ नेतृत्व गदे चाहिँ नि मतलब यङसे जन्माइदिदो जी। तर यङसे राजनीतिरी च्याजी बिजिसम यङला तोर तामाङ नेतृत्व गदेम आरे। तर ताते जुन मुबुजा यथास्थिति रि चिबुजा मतलब पार्टी गदे रि तामाङ गदे मुला, थेनिया थे हाइमा तोला तोर नेतृत्व रि। ङाइमी थेरी माङ्बा आरे। थे दबरी चाहिँ नि मतलब यङसे कोर्की वैकल्पिक शक्ति चाहिँ नि मतलब कोर्की स्थापना लसी अगाडि बढ्दी दोला। र थेरी चाहिँ नि मतलब तामाङ अरू उत्पीडित जात जाति गदे है, थे जम्मदन चाहिँ नि मतलब कोर्की समावेशी ढङ्गला चाहिँ नि मतलब पार्टी कोर्की शक्ति निर्माण लसी चु राज्यला जुन पुनर्संरचनाला जुन ताम मुला, आमूल परिवर्तनला जुन ताम मुला, थेदा चाहिँ नि सार्थक सोबला लागिरिनोन कोर्की वैकल्पिक शक्ति चाहिँ नि तोला भिबजा ङाला चेतनासे थे माङसी ङा तते चाहिँ नि थेरी लाग्ती सिक्सम। खजिबै महत्वाकांक्षा थोदासी पार्टीरि वाङमजा आङिन नते? तिगदा महत्वाकांक्षा तोजे राङे सिगुले ङा त 60 वर्ष दैला जी, है? 60 वर्ष ङा मतलब ङा जुन पार्टी से ङा त चाहिँ नि एम्बेसडर सोसी पुइबेज मुबा। थे एम्बेसडर सोसी मतलब ङाला कार्यकाल ङाइ चाहिँ नि ङाला बुद्धि, विवेक, क्षमता, देश, जनता ल लागिरी चाहिँ नि ङाला क्षमता से हमदे दोना ङाइ ह्राङला कार्यकाल पुला दसे हाजी। ङा चिसी चिसमी, ङा तरम एम्बेसडर ताजी, तरम ङा ज्याङ मी तोजी, तरम ङा चुजो ओरमा उसे सुसे आप्रसे त ङा त फेरिन अर्को नियुक्ति पिन्ना, है? अर्को मतलब मौका गदे याङला, ङा तिसे ओरमा चु बेकारला चाहिँ नि बिसी। ङा चे हमसे त मुबा। अवश्य। है? तर ङाला चेतना से तिग बिस ङाइ ङाला अर्को बाँकी जीवन रे 5 वर्ष ङा सो मुबा अथवा 6 वर्ष सो मुबा। तर थे ङाला समाजला लागिरिनोन ङाइ चाहिँ नि जोखिम किन्दोला। हैन? ङाला व्यक्तिगत स्वार्थ आहिन कि समाजला स्वार्थला लागिरी चाहिँ नि चुनलसी लाग्तीबजा हिन्न। थे चाहिँ नि ह्राङनीगदेसे ङा जम्मदन मला ङाला चु प्रतिबद्धता चाहिँ नि तिग भिसमे ह्राङनीसे ङादा चाहिँ नि प्रेरणा, ङादा थे शक्ति चाहिँ नि ह्राङनीगदेसे पिन्दोला बिजा ङादा मन बम। जस्तो ह्राङसे समाजवादी पार्टीला तामगदे लासी टिप मला, युलठिम सभाला चुनाव एन ङाम ङाम रि खाबा गेन मला, मंसिर 4 गने। संघीय समाजवादी पार्टी से युलठिम सभा रे बोकिन सेल मला या आरे? तामाङला लागिरी खास चु पार्टी से तिला लासेल मला? ङाइ तोगन ह्राङदा तिग बिजी बिसमी युल्ली चाहिँ नि मतलब जुन पीडित वर्गगदे आदिवासी जनजाति, दलित, मधेसी, है, मुस्लिम, हिमाल ङेन्चे तराईरी चाहिँ नि मतलब जुन उत्पीडन रे चिबजा जुन जनताला आवाज संविधान सभा जुन विघटन दजी जुन पहिचान न विषय गेमसे थेला विषयरी चु उत्पीडित वर्गगदेला चाहिँ नि आवाज उठाइदिबजा वैकल्पिक शक्ति चाहिँ नि तोजी बिसी चु संघीय समाजवादी पार्टी चाहिँ नि स्थापना लजी। मुबा थेरिम लानन अर्को पार्टीगदेन मुबा, जस्तो क्षेत्रीय पार्टीगदेन मुबा, है, मुला आजन मुला थेनी। तर राष्ट्रिय शक्ति चाहिँ नि मतलब कोकी सोधोला बिसे थेरी लाग्तीजी। तर ङाइ ह्राङदा तातेला लेटेस्ट उपलब्धि जस्तो उदाहरण रे चु चार दलला जुन सिन्डिकेट से गैर संवैधानिक ढंग से चाहिँ नि मतलब जुन 25 बुँदेरी तिग मुला ह्राङदा था मुला, थेरी जुन 601 दा चाहिँ नि मतलब 491 पाजी। ओरङ च्यामाले मे खूब च्याबा चाहिँ इन्ना, ओहो चुजु 601 मे आतो लानन देशला चाहिँ नि ढुकुटी रित्ताइ दिजी भ्युजा मुला। तर थेला नाङला मतलब षड्यन्त्र तिग मुला, थेरी 601 दा घटाइ दिसी 491 मे लाजी। तर थेरी तिग लजी भिसम जुन समानुपातिकला संख्या थेरी काट दिजी, 50-50% लजी। थे भिबजा तिग भिसम लिच्छा संविधान सभारी चाहिँ नि प्रतिनिधित्व लमाले चाहिँ नि थेरी जनजाति, दलित, महिला, मुस्लिम गदेला चाहिँ नि प्रतिनिधित्व कम दगै भिसी थे षड्यन्त्र थेरी सुरु लब चाहिँ नि। एला विरुद्धरी ङन्से आन्दोलन 5 महिना यान्छे ङन्से सडक आन्दोलन गदे सुरु लजी। थे लबा त ताते उपलब्धि तिग तजी। जस्तो विदेशरी चाहिँ नि मतलब 30 लाख नेपाली गदे मतलब भोटर गदे। थेनिया त चुनावरी चाहिँ नि मतलब भोट पिन्बा अधिकार पिन्दोला भिसी हे माग तनी। संविधान सभारी ङाछाला संविधान सभा वर्ष 4 दोना जुन चीज गदे चाहिँ नि जुन विषय वस्तु गदे चाहिँ नि मतलब पारित दबज मुबा, राज्य पुनर्संरचना ला विषयरी मतलब विवाद तजी, संघीयता ला विषयरी विवाद तजी, पहिचान ला विषयरी विवाद तजी, शासकीय स्वरूपरी विवाद तजी। तर थेरी ल्हानान चिजगदे चाहिँ नि प्रिचिन्बज मुबा जनताला प्रतिनिधिगसे। ताते थेदा चाहिँ नि मतलब जम्मान म्लेसी जिरोग्यामसे अर्को संविधान सभारी चाहिँ नि फेरि जिरोग्यामसे सुरु लबा चाहिँ नि षड्यन्त्र तजी। थेला विरोधरी ङन्से आवाज उठाइदिसे ताते भर्खरनन सुशील कोइराला देन छम सहमति तजी। थे सहमतिरी चाहिँ नि जस्तो 601 चाहिँ नि ङाच्छा थे 601 बिजा जो बढाइदिउ जान आङिन थाप दिउ जान ङाच्छा जुन अन्तरिम संविधानरी 601 तिसी बिजी बिसम थे चुजुम संविधान सभाला चुनाव हिन्ना। संविधान सोबला लागिरी चु चुनाव हिन्ना। थेरी चाहिँ नि चु मुलुकला जम्मान जात जाति गदेसे चाहिँ नि स्वामित्व किनाम गई। थेनिगल्लन चाहिँ नि मतलब आवाज, थेनिगल्लन मतलब पीडा गदे थे संविधानरी चाहिँ नि थान म्याङ्गै भिसी थे 601ला व्यवस्था लबा चाहिँ। चुदे ल्हामा तामगदे ह्राङसे लासियो मुला, ल्हामा ज्‍याबा तामगदे लासियो मुला। कतिपय रोगदेसे तिला पाङ मुला भिसम डाक्टर गणेश योन्जन म्‍हि ङाज्‍याङ ग्रेन म्‍हि हिन्‍ना। तर ग्रेन नुन पार्टीरी वाङसी दासी गे लबा हिन्‍ना भिसम ज्‍याबन दासेला। चु जजा पार्टीरी वाङमा गणेश योन्जनदा चु पार्टी जजा कि ठिका दाजी भिबा खाल्‍ला प्रतिक्रिया नुन मेन्‍दा कि रोसी पिन मला। एकदम थे प्रतिक्रिया पिन्बा जादा धन्यवाद पिन्न। तर हजिबा दसन पार्टीला इतिहास याङसे च्याजी भिजी भिसम जजा ग्यामसिन सुरु तम। राङ नोन मतलब म्याचुर तते जुन अवस्था तजी पालकाल पार लसिन तब चाहिँ हिन्‍ना। तर थेसे थोबा जा मतलब मुद्दा सैद्धान्तिक चाहिँ नि मतलब भिजन थे च्यासी ताते जजा माङ्सन हुन्। जजा माङ्सन हुन् थे सही ग्यामरी चाहिँ नि थे प्रबा जा थेला उद्देश्य मुबा हिन्‍से मी निश्चित रूपरी थे लिच्‍छा ङाज्‍याङ तला। तर ङाज्‍याङ पार्टीरी तिसी आचिनी भिजी भिजी मी तर ङाज्‍याङला परिभाषन तर भारुम थे परिवर्तन तब जन राङ्दा ङाइ पाङ्गे नेपालला इतिहासरी चु मतलब 7 साल ङेन्‍से चुर्सेला इतिहासरी चाहिँ ह्राङसे च्यासन हुन्। पार्टी राष्ट्रिय शक्तिरी 15 वर्ष, 10-15 वर्ष हेन्‍से ल्‍हाना टिका तिबा मुबा। ति कारण चाहिँ टिका तिनी। ङाच्छा एमाले भिउले या एमालेला हर्म अवस्था मुबा। है, 46 सालला आन्दोलनरी मालेसे सहभागी लसी लिच्‍छा एमाले हजुबा अवस्थारी मुबा। लिचागा एमाले ङाज्‍याङ शक्ति तजी। माओवादी कथेबा मुबा। थे माओवादी अथवा बिउ जनमोर्चासे चाहिँ नि आन्दोलन लबा बेलारी 100 जना मी सडकरी आथबा मुबा। तर थेसे चाहिँ नि मतलब कोर्के विचार किन्‍जी। थेसे चाहिँ नि मतलब कोर्के माओवादी सिद्धान्तला चाहिँ नि मतलब अंगीकार लसी जनयुद्धरी थेनी निसी थेनी ताते चाहिँ नि राष्ट्रला प्रमुख शक्तिरी चाहिँ नि मतलब चिजी बिदोजी। है, थे तबरी चाहिँ नि मतलब चु परिवर्तन जनताला जुन मुद्दागदे चाहिँ नि मतलब सही ढंगसे चाहिँ नि नेतृत्व लसी। तर चुरी विश्वासघात तजी, जुन मुद्दागदे उठाइदिसी हाजी अनि जब सत्तारी दोजी थे मुद्दागदेदा चाहिँ नि म्लेबे। चु राजनैतिक संस्कार, चुदा कुसंस्कार बिदो। थे तबरी चाहिँ नि कोर्की वैकल्पिक शक्ति ङनि सोबरी मायर जम्मला। थेला लागिरी चाहिँ नि ङनी कदे सफल तला आत थे इतिहाससे मूल्यांकन लला। गणेश योन्जन चु पार्टीला ङाज्‍याङ मी तोला अथवा चु पार्टीरी तामा चु एकदम ङाज्‍याङ थे ङाला सपना आत। सपना ते ङाइ जुन मुद्दा किन्‍से ङा अगाडि बढ्दै जम्मला। थेला मूल्यांकन चाहिँ नि लिच्छला पुस्तासे लला। ङाइ गलत लसनन थेन अनुसारसे ङादा सजायनन ङाला लिच्छला पुस्तासे थेन मूल्यांकन लला। थे तबरी चाहिँ नि ङा एकदम खुसी साथ, उत्साह साथ चु मुद्दा चाहिँ नि नेपालरी चाहिँ नि स्थापित लादेङ्नोन तोला। चु समावेशीला सवाल, चु मतलब उत्पीडनगदेला मुक्तिला सवाल चाहिँ नि चुदा इमानदारीपूर्वक चाहिँ नि लागू लबला लागिरी चाहिँ नि क्रियाशीलता दोला भिसी ङा लाग्थ्यो चाहिँ नि। रोगदै राङसी क्युलोलो चिकिन चु गेताङ ङ्यानमान मुला भिसमे चु हिन्‍ना रेडियो नेपाल गेताङ हिन स्यालगार, स्यालगार गेताङरी मुला राङलान डो ङा सूर्य मोक्तान भिसमे डोनबुजा मुला जापानला लागिरी चुबीमा ङाच्छाला नेपालला राजदूत डाक्टर गणेश योन्जन। राङसी चुगे खुरुन रेडियो नेपालला क्षेत्रीय प्रसारणला छ्यामरी एफएम ब्यान्डला 100 मेगाहर्ट्ज थेन www.radionepal.gov.np ग्यामसे जम्बुलिङ खोरी इन्टरनेटरी लाइभ ङ्यान्बेगेन। दरेम प्रसंग तेगे राङ जापानला लागिरी राजदूत खाइमा हेन्से खाइमा दोना तो। 2007 री नोभेम्बररी ङा जापानरी निजी। अन्त्यमा ङा 11 री तोजी। 11 री तोजी। अक्टोबररी तोजी, ठ्याक्क 4 वर्ष। दान्ते लिचला नेमरी च्याबा हिन्ना भिसमी लामा बिमा लामा नेपाली थे फिरिनोन तामाङगदे तते लामा जापानरी निसी टिबा अवस्था मुला। तिल लामन म्‍हिगदेला गन्तव्य दान्ते जापान दोसी टिबा मुला। तिल से मुला जापानरी थे तबसे बेनान मी जापानरी निबडियम। जापानरी तिसे आकर्षण ताजी भिसमी तम जापान कोर्की विश्वलन आर्थिक समृद्धि तबज देश हिन। हेरिन निसी ह्राङला मतलब पढाइदा चाहिँ अपग्रेड लबरी है, ह्राङला क्वालिफिकेसनदा अपग्रेड लबला लागिरी है। र जापान न चाहिँ विकास गतिला चाहिँ मतलब कोबला लागिरी हटलासी विकास त चाहिँ थेनोन कोर्की कारण दला। अर्को कारण चाहिँ मतलब जापानरी निजी भिसम थेरी मतलब गे नोन याङला चाकी पैसन कमाइदी हमला भिउजा थेनोन उद्देश्य मुला। राङदा तुनु तुमरे ङाइ जवाफ पिनमरे मोइजन लाजी तिले भिसम दुई नुदे लामा आरे। तिले रोगदेला प्रश्नगदे ङाइ फटाफट किन्बै गेन मुला। जापानरी नेपालीगदेदा तिले तिला थेन खरम खरम खाला समस्यागदे ताब मुला। कतिपय त लिच्छला दुइरी च्याबा हिन्ना भिसम लामन तामाङगदेन जापानरी निबारी वाङ मुला। जापानरी दोबैनन मुला। थे रोगदे अथवा दोसी जिनमा रोगदेसेम थाहा तैसिन जी खरम खाला समस्या ताब मुला, खरम तयारी लसी निदोब मुला भिसी। निबारी छेबा रोगदे मुला जतिनन। थेन्दा तिला सुङला राङसी, खरम खाला समस्या ताब मुला, तिला लादोब मुला। समस्या जैने जापान ग्यामसेन समस्या आङिन, समस्या नेपाली ग्यामसेन ताब मुला। तिजी भिजी भिसम चुरी जैने जति मतलब ताते चु स्कुलगदे जुन जापानिज स्कुलगदे खोल्दिज मुला, इन्स्टिट्यूटगदे खोल्दिज मुला है। थे इन्स्टिट्यूटगदेसे जैने एकदम आथोबजा सपनागदे ग्रेन माङगदे मांगदे ओन्जी। अनि फेरि थेन्से जैने मतलब चुरीनोन मला ङाला तोस ङाइ जैने मतलब नेपाल सरकारदन पिन्दोला। ती भिसम ङाइ पटक पटक ङाइ प्रिसिन पुयाजी, आवाजनोन उठाइदिजी। ङाइ मिडियारिन लानन चु तामगदे पाङ्ला चिन्बा चा मुलबा। ङा एम्बेसडर मुबा बेलारिनो। ती भिसम जुन स्कुलगदे, कन्सल्टेन्सीगदे, थेगदे त जैने मतलब सरकार ग्यामसे तिकन मतलब निर्देशिकन आरे, कन्ट्रोल आरे। जथाभावी जैने मतलब 14 लाख, 12 लाख, 16 लाख पैसा किन्सी मामी, थेनिया त इनिया त थेरी निबेन्से मी लागि भित्र रे इनिया त के पिन्न भिसी मामी। लानन युवागदे थेनिया त जैने थेरी अलपत्र, अलपत्र हर्म खाल्ला अलपत्र भिसमी। तम के आरे, के आयाङनी। तम थेरिम 6 महिनाला फी फाजी, 6 महिनाला होस्टेलला पैसा फाजी। तम अर्को 6 महिनाला फाबरी अथवा पर्स किला फाबरी पैसा तोजी मले। अनि थेरी निबजा लानन विद्यार्थीगदे जैने ती बिसा निम्न मध्यम परिवारला विद्यार्थी। ङाइ प्रत्यक्ष रूपरी थे विद्यार्थीगदे जहाँ जहाँ समस्या त थेक्लारी ङानोन निसी जैने थेनिया तेन्स्याम जैने ङाइ अन्तर्क्रियागदेन लाजी। कति जैने रेस्क्यू लसिन पुयाजी, चन्दा उठाइदिसी चुरी फिर्तन पुया दोजी। ओरमा अवस्थारी जैने राज्य ग्यामसे चुन्या त जैने मला कोर्के नियन्त्रण जैने लदोजी भिसी ङाइ आवाज उठाइदिजी। तर मूल समस्या ती भिसम दाइम स्वाभाविक रूपरी दाइम जापान कोर्के समृद्ध मुलुक हिन्न, देश हिन्न, थेरी जैने निसी रङला छोइनोन टोसेदा अनि टेपिङे पैसन कमाइदी भ्युजा कोर्के इच्छम ताला। तर थेरी निसी जैने जम्मासेन ओर्मा किसिमला के जा याङबा आरे। थे के आयाङनगी जैने लानन विद्यार्थीगदे जैने दुःख याङबा जन मुला। ङाइ तिग पाङ्दोला भिसम ज्याना लासिमामी ज्याबा जा जैने मतलब स्कुल अथवा कन्सल्टेन्सी जैने थेला विषयरी जैने एम्बेसीरी जापानिज राजदूतावासरी निसिनोन थेनीगसे जैने मतलब सूचीकृत लबा जा स्कुलगदे जथाभावी मतलब जुन इन्स्टिट्यूटगदे कन्सल्टेन्सीगदेरी आनिनगी जापानिज एम्बेसीसे जैने मतलब सूचीकृत लबा जा स्कुल कन्सल्टेन्सी मुसम थेग्यामसे परामर्श किन्सी जैने निसम ज्याला। ङादा लानन मिगसे थुबरिन हाजी। चु 1.5 वर्ष ङा जापान ग्यामसे हाला चिन्चे। ङाइ थेनिया त ज्याना गि लासी सल्लान पिन्बा मुला। तम चु ताते रेडियो ग्यामसे ङाइ जम्मान ताम्मी पाङ्ला आहाम। तर कुनै पनि मतलब नेपालीगदे हैन याङला तामाङगदे चु विषयरी जैने कोदोजी भिजमी ङादा थेनियासे फोन लाजी भिज ङाइ थेनिया त टाइम पिन्न, ङाला अनुभवगदे ङाइ थेनिया त सुनाइदिला। थेनिया त ङाइ चाबा क्याम जैने ओनबजा ङाइ प्रयत्न लला। तामन युलरी दते तामाङगदेनुन मुला। जापानरीनुन तामाङ समाज जापान बिसी ठोंसी टिबा ज्योज्यो आले नानाङगदे नुन मुला। तान दते लिचर दुरी च्याबे ने बिसम अनगिन्ती तामाङगदे पाङ मला ला मला दते नि बेनन जापान बेबम ङामरी दजे दुबईरी निबारी मलेसियारी निबारी गारो। जापान नि एब्रोड स्टडी बिदास निबारी लामन सजिलो दजी। हाल दमन जापान नि दोजी बिसी पाङ मला अवस्था मला। थे चु अवस्थारी जस्तो तामाङगदे लामा मुबा राङ तामाङ बेन्दगी तामाङला नातासे तामाङगदेला लागिरी बिदास स्पेशल तिलै प्याकेजगदे थेरामा गेगदे लाजी गे लाजी राङसे। ङाइ लाबजा भिजा ङा कोर्के एम्बेसडर तसी निबेन ङा चु देशला प्रतिनिधित्व लबा। अवश्य नि ना तसै नुन राङसे जातला आधारसे पाङ दो। थे जातला आधारसे पाङ नो माले जा तिग बिसमे कोर्के ताम जङै ङा त तिग अनुभूति त बिसम ङा टोक्यो जापानरी तोसी मामे। थेरी विभिन्न मतलब संघ संस्थागदे नेपालीगदेला संघ संस्थागदे म्‍हाङ्जी। थुप्रोन संघ संस्थागदे 50-60 वटा संघ संस्थागदे म्‍हाङ्जी। थेरी तामाङगदेला संस्था चाहिँ आम्‍हाङ्नी। तिसी ओरङ दाजी तामाङगदे जैने मतलब चुरी मुनु नारेबेगी टोकियोरी जापानरी हैन। थेला चाहिँ संस्था आम्‍हाङ्नी, शेर्पाला मुला, मगरला मुला, गुरुङला मुला हैन, भाइला मुला। थेरङ लसिन मतलब समग्र नेपालीगदेला दम एनआरएन भिजन मुला हैन। अर्को काभ्रे समाज भिजन मुला, चितवन समाज भिजे, बागलुङ समाज, गुल्मी समाज। थुप्रोन थुप्रोन ओर्मा समाजगदे संस्थागदे म्‍हाङ्जी। तर तामाङ समाज जैने आम्‍हाङ्नी। अनि बल्ल बल्ल अनि तामाङ रोगदेदा ङाइ थुजी थेरी हैन। अनि हाइ तामाङला जैने तिसी आतानी बिसी ङाइ थेनिया त छ कि उत्प्रेरणा जा लाजे, याङला तामाङगदेलन कोर्की संस्था सो ढुङ्ना लौ बिसी जैने ङा थेरी मु बेलरी जैने याङला रेख ब्लोन बिजा कोर्की एकदम बौद्धिक तामाङ जापानरी जैने लानन छ्याबजा मतलब कोर्की व्यक्तित्व रेख ब्लोन जैने थे अनि सुकुमान थिङ है। थेनादेन छ्याम इन्जिनियर थेनादेन ताम पाङसिमामी अनि रेख ब्लोनला अध्यक्षरी जैने कोर्की तामाङ समाज गठन लाजी, बहुत एक्टिभ। ताते जैने मलगाला बिचारी सुकुमान थिङ थेला अध्यक्ष र थे दसी जैने थेरी मुजा जति तामाङगदे जापानरी धोजी थेनीगदे जैने थे समाजदेन छ्याम आबद्ध। जस्तो उदाहरण लागिरी ङाइ ह्राङदा कोर्की काभ्रेला झामेगोला पढब लाबरी निबेजा टोकियोरी है जापानरी च्योसी सिजिम। चु कादे लाप्लिङला तामजिङ है, लामा दुई दबा आरे। काभ्रे पिन्थलीला। अनि थे ग्यामसे ङादा जैने बौद्धरी जैने थुप्रोन म्‍हिगदे खासी या ओरङ दाजी चोरङ दाजी ङाला चामे थे चामे जैने थेला लास चुरी भादोजी तिग लदोला भिसी ङादेन छ्याम राय सल्लाह किन्‍माले अनि ङाइ जैने ह्राङनी चिन्ता थालौ हैन पैसा ल्‍हानान पार्दिला थे लास चुरी भाबरी मी तर ङाइ जैने मतलब कोसिस लला थेरी मुजा नेपाली समाजगदे याङला तामाङ समाजगदेदा ङाइ ताम पाङसी ङाइ तिगल सहयोग लदो ङाइ लाला। बिसी ङाइ सुकुमान थिङ थे तामाङ समाजला अध्यक्षदा जैने फोन लजी, एम्बेसीरी नुन ङाइ ताम पाङजी हैन। थे लास जैने मला चुरी भाकाम जी 17 लाख चानचुन पैसा जैने थेरी उठाइदिसी थे लास जुन मला बक्स सोरोजी थेरी मला थानबा थुप्रोन खर्च ताला मला मे हैन। थे लास चाहिँ नि चुरी पासी कतै 14 लाख रम्म चाहिँ नि खर्च दाजिरो है। थे लास चुरी भाउरे अनि अर्को पैसा गर्दैन सम्मान चाहिँ नि थे परिवारदा थे हल्ला सक्रिय ते बिसम थेन तामाङ समाज छापान्न। तर मतलब चु चेतनासे चाहिँ नि मतलब और लसी सहयोग चाहिँ नि ला हम्बा जिमले मे। दारेम लिच्छा लिच्छाला दुइरी एदोगजी प्रसंग देपेन तामाङ हिलबा नाङलान तामलाई दतिदोन जतिनुन ग्लेठिम दलगदेसे सामाजिक गिन्दुनगदेसे तामाङला एजेन्डा, तामाङला समस्या थेन तामाङदा तोर थिबा तामगदे लाजी थिबिनन तामरी चिकेन सीमित तापम राङबो मला। दारेमला रेरी तामाङला नेतृत्व लबा खब्बा दबन पार्टीला गोबन, सामाजिक गोबन, गिन्दुनगदेसे तिला तिला लाजी बिसमी साच्चिलन तामाङला विवरणमा तबरी खामला? चु ङाइ देपेन ङ्योइजी जसा कि अझ प्रष्ट थेन स्पष्ट जवाफ राङग्यामसे याङजी बिसमी तामाङ समुदायरी जति लिच्छा तसी टिबा मला, तामाङ समुदायला साच्चिन उपचार, राङ पीएचडी डाक्टर हैन, सामाजिक उपचार चुरङ अझ तबरी खामला जसा कि। व्यावहारिक रूपग्यामसे पाङदोजी बिसमी सम्झ मतलब याङला तामाङगदे ङा चा एकदम आशावादी मुला है। ताते राङसे चाहिँ नि मतलब तर तामाङगदे एकजुट तादोजी, तामाङगदेसे चाहिँ नि मतलब जुन कोर्की सामाजिक, जुन सांस्कृतिक, जुन के गदे जस्तो मतलब घेवारी चाहिँ नि पैसा लाना खर्च लबा जा है, लानन ते मितव्ययिता चाहिँ नि मतलब अपनाइदिदोला बिउजा तामनोन लानन ताजी। तर तिग विषय ङाइ तबन पाङ्जी मतलब मूल ताम बिउजा चाहिँ नि जुन मुद्दा, जुन तामाङगदेला आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, शैक्षिक चु विकासला लागिरी चाहिँ नि तिकन ताबा आरे बिला आते याङसे, तिगै विकास मी ताबाज मुला, परिवर्तन मी ताबाज मुला। तर थे परिवर्तन चाहिँ नि मतलब एकदमै अपर्याप्त मुला र तामाङगदेसे चाहिँ नि, शिक्षित तामाङगदेसे चाहिँ नि चु विषयरी चाहिँ नि राङला रूट चा म्लेला आते नि। राङ हानङरी जन्मदिजी, राङ सायद धोलाखाला कोर्की कुनारी चाहिँ नि राङ जन्मदिजी, राङले संघर्ष लासी बिउ कुनै तामाङ चाहिँ नि अमेरिकारी चाहिँ नि एकदम विद्वान दोसी चिजी अथवा बेलायतरी विद्वान दोसी, तर ङाला कोर्की तिग सन्देश मुला बिसम राङला रूट चा, राङ जुन जाग्यामसे चाहिँ नि मतलब उर्दिसे हाबाजा मुला, थे रूटदा चाहिँ नि जति तामाङगदे तते एकदम शिक्षित, आर्थिक रूपरिन मतलब लानन सम्पन्न तामाङगदे मुला मतलब मे। चु काठमाडौँरिन मुला सम्पन्न तामाङगदे, पार्टीगदेदा चाहिँ नि 30 लाख, 40 लाख, 50 लाख चन्दा पिनबज तामाङगदेन मुला। थे हैसियतला तामाङगदेन मुला तर ङा थे तामाङगदेदेन छ्याम तिग अनुरोध मुला बिसमी। र जति मतलब बिजनेसरी हाबजा तामाङगदे, एकेडेमिक फिल्डरी हाबजा तामाङगदे, जति मतलब थेनेसे ह्राङला रूट चा थाम्लेगै। थेनेसे थे रूट म्लेसे निजी बिसम, थेनेसे चाहिँ नि लिच्छा पश्चाताप तला। थे तबरी ङा जम्मन तामाङगदेदा ङाला अनुरोध चाहिँ नि थे मुला। र दोस्रो चाहिँ नि मतलब राजनीतिक ढङ्गरी चाहिँ नि तामाङगदे हानानङ मुसैनोन, विभिन्न पार्टीरी दलरी चाहिँ नि आबद्ध तसैनोन जुन मुद्दा, जुन साझा, जुन मतलब याङला एजेन्डा मुला, थे एजेन्डारी चाहिँ नि याङ चाहिँ नि एकजुट, फेरि चाहिँ नि थेग्यामसे चाहिँ नि याङ विचलित तला थेनी लोभ लालचरी, फेरि चुनाव हाबगेन मुला। याङदा बिमला यो भोटेहरूलाई है, ची आइरक स्या हैन, रागुला स्या, नागाला स्या, खसीला स्या, थासी मामी हैन, छ्याल ब्याल लासी पिन्बा हिन्सेम तामाङगदे चाहिँ नि गोर ङी सोम नाम्साला चाहिँ नि चल्तापुर्जा छ कि चलाक तामाङगदे यारी चुङमा हिन्सेम थेने हल्ला भोट घान्दा हाला बिउजा। थे मतलब जुन मानसिकता मुला थेदा चाहिँ नि चु हाबा चुनावरी चाहिँ नि याङसे उन्दोजी। अनि तामाङगदे ओर्मा म्‍हि आङिन बिउजा कोर्की ह्राङला चाहिँ नि मतलब पहिचान चाहिँ नि उन्दोजी र राजनीतिक रूपसे चाहिँ नि मतलब तामाङगदे चाहिँ संगठित तत्व। खबर एला ह्राङला व्यक्तिगत थेन समाजला लागिरी लातोःबा दायित्व तिला मान्‍बा मुला? ङाला कोर्की योजना चाहिँ नि मतलब जुन कृषि फार्म ङाइ सुरु लबज मुला, थेदा ङाइ सफल लबाला लागिरी चाहिँ नि ङा थेरीन सक्रिय मुला। साथसाथै ततेला मतलब जुन राजनीतिक संक्रमण मुला हैन, चु राजनीतिक संक्रमणदा चाहिँ नि कोर्की सेफ ल्यान्डिङ लबाला लागिरी, कोर्की चाहिँ नि याङला मुद्दागदेदा चाहिँ नि मतलब स्थापित लबाला लागिरी राजनीतिक रूपरिन ङा तते लाना सक्रिय चाहिँ नि मतलब राजनीतिक रूपरिन ङा सक्रिय तबज मुला। थे बाहेक अरू सामाजिक के गदेरिन है, विभिन्न स्कुलगदे जस्तो याङलान तामाङ विद्यार्थीगदे कयौँदा ङाइ चाहिँ नि ङाला हैसियत अनुसार, ङाला क्षमता अनुसार चाहिँ नि ङाइ छात्रवृत्तिगदे पिन्सी चिबज मुला। थे ङाला सामाजिक काम नुन ङाला निरन्तर मुला। ङा तते ङाइ जुन स्थापना लबजा, ह्राङसे तोगो सुङजी ङाला कलेज मुला, असला थे ङाला आङिन, थे समाजला हिन। ङाला व्यक्तिगत आङिन थे। थे व्यक्तिगत ङाला पैसा लगानीन आङिन, समाजला लगानी मुला थेरी। थे समाजला सेवाला लागिरी चाहिँ नि जस्तो बौद्ध स्तूपा सामुदायिक अस्पताल पदे थे एकदम ज्यानाला चल्दीसी चिबज मुला। ल्‍हानान गरिबगदेसे थेरी सेवा याङ्बाज मुला। थेह्रङ् लसीन मतलब कलेज थेनोन कोर्के सामूहिक है। थेला मतलब ङाला आहिन, थे समाजला मतलब स्वामित्वरी चाहिँ नि थे संस्था, ओर्मा संस्थागदेरी, अर्कुन मतलब स्कुल कलेजगदेरीनोन ङाला मतलब निजी ओर्मा आम्दानीला लागिरी आहिन, कोर्के समाजला लागिरी, कोर्के नमुनाला लागिरी चाहिँ नि जस्तो अरुणिमा शैक्षिक प्रतिष्ठान बिजा थेला ङा कोर्के ट्रस्टी संस्थापक। तर थे चाहिँ नि मतलब प्राइभेट आहिन। थेनोन चाहिँ नि गुठीरी चाहिँ नि मतलब रूपान्तरण लसी अनि अगाडि बढ। ओर्मा सामाजिक केनोन मुला ङाला तर आर्थिक तिग बिसम अरूदा मतलब प्रेरित लबला लाग। अनि राजनीति। तते ङाइ ङाला पहिचान पिन्दोजी बिसम चाहिँ नि नम्बर 1 राजनीतिरी ङा सक्रिय मुला। नम्बर 2 ङाला थे फार्मरिन मुला। नम्बर 3 ङा सामाजिक केरिन क्रियाशील मुला। अझ लामन सक्रिय तसी लागब तस्युगो गनिला ज्यावरान बानोन। राङ गिक्चरेम तामाङ हिलबाग्यामसे राजदूत दोबा। तामाङला दोंग्रा ब्रिजी राङसे, व्यक्तिगत रूपरी राङदा खारम महसुस ताजी केदुरी? व्यक्तिगत रूपरी चाहिँ नि ङाइ थेदा कोर्की अवसरदेन छ्याम चुनौतीला रूपरी ङाइ किन्जी। चु गणेश योन्जनला लागिरी जे चु पद याङ्मा आङिन, चु सिङ्गो तामाङला कोर्के इतिहासनोन गिन, तामाङला इतिहासरी चाहिँ, चु राज्यला इतिहासरी चाहिँ तामाङ पहिलो एम्बेसडर ङाइ तोबज थे अवसरनोन याङ्जी। थे बहुतै चुनौतीपूर्ण ङादा ङाम्जी, तिसी बिजी बिसम ङा एम्बेसडर तोसी ङादा जुन पार्टीसे चाहिँ सिफारिस लाजी हैन, जस्तो एमालेसे ङादा सिफारिस लाजी, ङाइ ङाला पहिला सेमरी तिग आजी बिसमी पहिला चाहिँ चु बहुत ङाच्‍याङ जिम्मेवारी हिन्ना हैन। ङाइ ङाच्छा ङाच्छा विभिन्न देशरी राजदूत तोबजा रोगदे ङाइ ङाला रोगदेन मुबा। तर मतलब ङाच्छाला राजदूतगदेदेन छ्याम चुजु मतलब गणतन्त्र उन्मुख नेपाल है। थे बेलारी गणतन्त्र तला चिन्बा आरेमा मुबा। 62 63 ला जुन आन्दोलन ग्यामसे चाहिँ नि ङनियादे राजदूतला लागिरी सिफारिस त चाहिँ बहुत चुनौतीपूर्ण। थेसे बिसम ल्हानान चिजगदे चाहिँ नि थेरी चुनौतीगदे मुबा चु देशरी चाहिँ नेपालरी चाहिँ जस्तो संविधान सभाला चुनाव तला कि आता, तर राज संस्थाला अवस्था तिग तला, चु देशरी चाहिँ नि फेरि चाहिँ नि मतलब अर्को रक्तपात तला कि ओर्मा खाल्ला गोर्की आशंकागदेन मुबा मे। परिवर्तनकारी शक्तिगदे चाहिँ नि मतलब अगाडि बढ्दिसी चिबा मुबा। तर प्रतिगामी शक्तिगदे थे बेलारी निन्द्रा मेरबा राम्बा माग्बा मुबा। तर राज संस्था मुबा मे। ओर्मा अवस्थारी ङा गोर्की कूटनीति गेला हिसाबसे, एम्बेसडरला हिसाबसे ङा जापान निमाले थे निश्चितै रूपरी थेरी चाहिँ नि मतलब ङादा चाहिँ नि विभिन्न तामगदे ङ्योइला है, थेला जवाफ दे तदोजी ङाइ। तर नेपालरी चाहिँ नि जुन पटक पटक जुन राजनीतिक थे परिवर्तन तसीमामी थेदा चाहिँ नि मतलब संस्थागत लबाला लागिरी जुन किसिम जे एकजुट तला आखमनी। चुरी मेन्दो ङा प्रधानमन्त्री ङाइ च्यादोजी। ङाला एम्बेसडरला कालरी। कार्यकाल ब्लिदिङरी मेन्दो ङा? मेन्दो ङा प्रधानमन्त्री है, लास्टला चाहिँ नि बाबुराम भट्टराई है। थेदौरी बहुत चुनौतीपूर्ण। ज्योस राङसे सामना लाजी। सामना लाजी, तर बहुत सक्सेसफुली ङाइ सामना लाजी बिबा जा ङादा सेमरी ङा। गिताङला लिछा लिछारी दोगाजी। ल्हानन छ्यासमिस प्रश्नगदे लाजी। लस। विषयगदेनोन छ्यासमिस थिजी दिनी। अझ ङादा छ्यासमिस गोर्की अनौपचारिक प्रश्न। राङ फुर्सदला दुइरी कतिको तामाङ व्हाइ संगीत कतिको ङ्यान्बा लम? एकदम ङ्यान्बा मुला। ङा चुरी जे आयिन, ङा एम्बेसडर तो पार्सप लिरिनोन ङाइ चुरी छार सिडीगदे, तामाङ फिल्मगदे, ओरमा पत्रपत्रिकामसे था याङमा साथ ङाइ मगाइदिसी ङाइ ङ्यान्बा मुला। ङाला मोटररिनोन ङाइ तामाङ व्हाइ जे थान्बा मुला। ङाला दिमरी खाल खाल मुला दाते? ङाला दिमरी ङाला चाहन दजी, ङाला आले चाङ अनि ङाला चा थेबा देन थेला चाहन। खरम खाल्ला गेगदे लाबा मुला? तिले फुमरी जा लागा पसिटिभ मुला दाते। ङाला आले थे ग्रेजुएट लजी, थेसे चाहिँ नि टुरिज्म हस्पिटालिटीरी थे ग्रेजुएट लसी दाते थे गोर्की रेस्टुरेन्ट व्यवसाय थेसे सुरु लबा जा मुला बौद्धरिन। ङाला चा थेबा अमेरिकन टेम्पल युनिभर्सिटी ग्यामसे इकोनोमिक्सरी ग्रेजुएट लसी थे हासी थेनोन कृषि फार्मरी चाहिँ नि लाग्दिसी जा मुला। थेला गोरङी जाजा जाजा जोरपाटी देन बौद्धरी चाहिँ नि जाजा जाजा गोरङी फार्म मुला, थे थेरी लाग्दिबा जा मुला। अनि ङाला चाङ थे मास्टर पढ्दिबाकेन मुला। थेनोन ग्रेजुएट लाला जिन्जी, दाते मास्टर पढ्दिबाकेन मुला। ज्योस राङला वेल एजुकेटेड फ्यामिली मुला। दाते दा पाङ्दोजी। बेनन शिक्षित मुमा, बेनन से प्रगति लामा लामा ताङ्बा खाबा मुला। हिन, ताङ्बा जे हिन। वास्तवरी ङाइ गोर्की ङादा तिग गौरव मुला बिसम बौद्धरी चाहिने ङाला परिवार चाहिने गोर्की मोडेल परिवार मुला। ङानी गोर्की मतलब टिम वर्करी चाहिने गे लबा मुला। ङाला परिवाररी चाहिने जम्मन ताम सल्लाह ग्यामसे छलफल लासी, है, तिग लसे ता बिसी गोर्की निर्णय चाहिने थे टिम वर्क ल्हानन चु चु चाहिने ल्हानन दिमरी ल्हानन परिवाररी ओरमा बहुत कम म्राङ्बा मुला। ह्राङ दिमरी कतिको तामाङ ग्योइ पाङ्बा मुला? तामाङ ग्योइ ङाला चाहन देन छ्याम तामाङ ग्योइ तला। ङाला चादा जा कहिले कहिले आमा जा देन छ्याम थे ताम तबा मुला। जना कि प्रष्ट थेसे पाङ्ला आसे, तर थेदा बहुत इच्छा तामाङ ताम लोपरी चाहिँ नि। आले चाङ जा थे आहा मुला तामाङ ताम है, छाचाङदा जागर थेसेनोन इच्छा तिन्ने। कतिको चाबासेगदेरी इन्ट्रेस्ट थान्बा मुला? ओरमा आरे, सामान्य चाबा जा ङादा मतलब छ्याम्बा ताङ्बा मुला या। कतिको सोबा मुला राङला दिमरी चु छ्याम्बा चा? दिमरी चाहिँ नि विशेष लसी शनिबार, इभेन जापानरी मुबा बेलारीनोन ङाला थे रेसिडेन्सरी ङाला कुकदा चाहिँ नि छ्याम्बा हारला सोसिदा बिसी थेदा लोप्सी चुग्यामसे ङाइ प्राप आसी। फेरि ङाला कदे टोम्बोकदेदान चु छ्याम्बाला चाहिँ नि ङाइ टेस्ट चाहिँ नि लाबिम। तर ङादा चा सधैँ स्यो स्योरी चा छ्याम्बा चाम्याङसम तासिदा बिबा चा सेम है। तर च्याकी झन्झट थे दाम उजुरी ग्यासरी चाहिँ नि छ्याम्बा काङबारी च्याकी उज ताबा ताबारी शनिबार कुनु चा भ्र्याना लसी छ्याम्बा चाम्याङ। जजामा दुइरी स्कुल कलेज कतिको बङ्क लाबा मुबा राङ? छ्याम्बा स्कुल ग्यामसे चाहिँ नि स्कुलरी ङा कोर्की छ्याबा चा विद्यार्थीला हिसाबसे ङाइ राङला पहिचान सोजी। कोर्की चा मतलब थे ताम दाम चुरी पाङ्बा चा खास सन्दर्भ आता तला, तिसंगा जब पहिरी डोबारी निमाले चाहिने ङन्दा तिग मुबा बिसम बौद्धरीन डोबा बेलारीन ङन्से लानन छेदोबा मुबा। ति बिसम मेला स्या बिबा ङन्दा, हैन? मेला स्या बिबा हिन्सान अनि ङन्सेन बिदोजी ताला स्या कुखुरीला स्या चाबा चा पाङ्बा मुबा, हैन? जस्तो चाबहिलरी पहिरी चाहिने अनि पढ्दै निमाले चा फेरि चाहिने मतलब ज्यार्दी रोकदेसे चाहिने भोटे गाईको मासु है। ओरमा अपमानित शब्दकदे थान्माले अनि ङन्से चाहिने छेकपा मुबा। स्कुल छुट्टी तैसे आबे अनि थे चाहिँ थेसे थेदा जत तोसी अनि ङानी खुरुखुरु निला। ओरमा चाहिँ नि मतलब ताबा जिम, दाम थे एक एक वटा दुई दला नि। अनि क्वानमरी कतिको चुजी मुला राङ? क्वानमरी चाहिँ नि परिस्थिति अनुसार ताबा जिम है। त हर्म बिसम जस्तो ङा बर्ष ब्ली एम्बेसडर तमाले ङा साधारण क्वान्गे बिसिम आतनी। फेरि दाम लानन औपचारिक राङला सेमसे आमन जनन स्योङेन छन टाई सुट पायर क्वान्सी चिदोजी। तर थे कोर्की मतलब असाधारण अवस्था तजी, ङाला थे लसो लसो। ड्रेसला बारेरी, क्वानबा चाला बारेरी ताते ङादा चाहिने मतलब साधारण, ओरमा चु चा क्वान म्याङसम ताया त मुबा, चु चा क्वान म्याङसम ताया त मुबा बिज ओरमा छनोट चा आरे। दाम कहिले कहिले दिमला चाहन्से चाहिने अनि हर्म क्वानबा, चु आतनी, चु क्वानगो, चु क्वानगो, थेन्सेन याम्बुरी निबा बेलारी थेन्सेन छान्दिसी पिन्न या बिजी, ओरमा खाल्ला मतलब ओरमा राङला ओरमा उजो आरे। राङ गेखोररी दोखाजी, चुदे रेङबा अन्तर्वार्तारी तन्छ्याजी, छ्यासमेस प्रश्नकदे बढी तजी, अन्तरङ्ग तामकदेन नुन तपसिलामा औपचारिक अनौपचारिक बेनन तामकदे लजी। हजुर। सरी राङदा गेखोर स्यालगाररी दोखाबारी लामा लामा थुजेछे, तिलै सुङबारी बाँकी मुला बिसा। पाङ्दोबा चा ताम मी ओरमा आरे, दाम लानन तामकदे लानन ङाला जीवनला मतलब जुन अनुभवकदे मुला थे तर चोते छोटो समयरी हैन जम्मन ताम मी ङाइ व्यक्त लला आ। तर ङाला कोर्की किताब खाबगेन मुला। ङाला चु जापान बर्ष ब्लीला ङाला अनुभवकदे संस्मरण कोर्की किताब योनन खाला तला। फेरि लाइसिन मतलब अर्को जीवनरी ङाइ लबा चा संघर्षकदे अनुभवकदे हैन जुन तामाङ समाज लगायत अर्को समाजकदेला लागिरीनन ङा चा मतलब किताब कोर्की सोम ब्रिबा चा चाहिने बहुत इच्छा मुला ङाला। तर थे इच्छा ङाइ पूरा लाखमला आखम ङादा था आरे। राङला इच्छा पूरा तकै, गेखोर स्यालगार रेडियो नेपाल तर्फग्यामसे राङदा लामा लामा ज्याबडान बा मुला। लसो लसो, राङदानन लानन थुजेछे, ङाला सेमला तामकदे ङा चा जुन अवसर तोन्जी थे विषयरी चाहिने याङला तामाङ समाजला चाहिने हर्म खाल्ला फिडब्याककदे खामु है, थे चाहिने ङाइनन लिसा राङला टेलिफोन ग्यामसे तसनन ङाइ ङ्यान ङाइ। अवश्य अवश्य, ङनिसे चु फिडब्याककदे जति नुन खाला, जति रोकदेला खाला, अवश्य ङनिसे राङदा दोन लबारी ङनिसे बङ लासेर मुला। रोकदे, जापान लागिरी चुबे मङा छला राजदूत डाक्टर गणेश योन्जन थेन लबा लेङो राङदा खाराङमा छोर्जी, राङला तिलै सल्लाह सुझाव थेन प्रतिक्रियाकदे मुला बिसमे गेताङ स्यालगार पोस्ट बक्स नम्बर 634 सिंहदरबार याम्बुरी ब्रिसी पुइखाबारी राङदा मोइजेन मुला। राङदा यदि इमेलला सुविधा मुला बिसमे tamang_program@yahoo.com अथवा moktansurya39@gmail.com री इमेल नुन लबारी खामसेल मुला। गेखोर ङ्यान स्युजी राङसे घण्टा गीदोना, राङदा लामा लामा थुजेछे, राङला चुङ्गिस र ज्याबा तकै, लसो फ्याफुल्ला।